Hi, so fäa Wäakj haud ekj mau een Video jemoakt. Un nu doonen wie daut noch nich goot, so nu woat je fresh recording, so, jo. Waut ekj dit Mol äwa räden well, wia veschiedne Medizin fa Weedoag un aulahaunt fa Kjinja. Dus Tylenol, well, Tylenol un Paracetamol, daut es werkjlich daut selwje. Dee haben veschiedne Nomes, oba daut es de selwje Kategorie. Un dan hast du Ibuprofen, Ibuprofeno. Un dan hast du uk Aspirin. Un daut met Ibuprofeno, daut es hia daut selwje aus Motrin un Advil. Motrin un Advil. Un jo, ekj saj, ekj well äwa de veschiedne Dinja vetalen. Waut dee en Kjinja doonen, wan dee fa Kjinja un fa Groote, daut es een bät veschieden. So, ieescht opp waut ekj saj, Aspirin saul eena fa Kjinja nich brucken, buta de Dokta veschrift daut. Wan daut kaun Schoden jäwen, daut kaun schlajchtet doonen. Woat daut jiedet Mol, nä, woat daut doonen, nä, un soo aus ekj aul säd, Doktasch veschriewen daut noch mol. So, ekj denkj, aus dee woaren kjikjen ieescht mol, hey, deit daut mea Goodet aus Schoden, ooda woo steit et doamet? So, wan et mea Goodet aus Schoden deit, dan woaren dee daut doch veschriewen. Un so dan daut doch brucken. Un dan wudden wie froagen, veschiedne, soo goot aus mäajlich informed to sennen, soo väl, goot aus mäajlich, soo väl Information aus mäajlich to haben. Oba wan de Dokta dee veschriewen deit, kaust du dee doch brucken. Oba äwent, hust du jeweenlich nich bloos, oh, Aspirin jäwen, een Kjint. So, un een Kjint woat dan jeweenlich nu unja 12 Joa. So, näakjstet, Tylenol un Paracetamol, daut woat eena jeweenlich een Kjint jäwen. Daut kaun eena veschiedne Städen, wua daut bäta sennen aus Ibuprofen, dee haben jieda äaren Plauz. Tylenol un Paracetamol, daut kaun een Kjint von Jinja jäwen. Daut kaust du een kjlandret Baby jäwen, wan et soo fält. Again, Babys wudd eena uk nich wellen mea soo leicht Medizin jäwen, oba noch mol fält daut, doa sent Städen, wua et fälen deit. Un dit kaust du dee jäwen, wan dee 2 Moonat ooda ella sent. Unja 2 Moonat saul eena nich, un 2 Moonat ooda ella sent, dan kaun eena dee daut jäwen. Un Tylenol, daut helt 4 bat 6 Stunden ver. So, daut rieekjt nich gaunz soo lang. Daut wirkjt goa sea ut. Un jeweenlich wan Medizin bie goa sea utwirkjen deit, dan darf de Kjarpa nich soo sea schaufen. So, ekj stal mie ver, daut wuarom eena een jinjret Kjint daut jäwen kaun. So. Oba ekj kaun uk oajch sennen. Oba, so, Tylenol wudd uk soo fein sennen, daut fa, wan eena een bät mea Weedoag haft hia derch daut, wan eena sikj, daut een Kjint met Kopp Weedoag haben, von 2 Moonat späta wudd eena daut jeweenlich nich weeten. Oba wan eena een bät Fieber haft, ooda soo daut, dan kaun eena daut uk fa twee un hecha Kjint jäwen. Uk wan eena Moag haft, waut sea leicht empfindlich es. Wan eena Moag haft, waut empfindlich es, dan woat Tylenol leichta opp de Moag, daut et nich soo leicht utkolt woat, aus Ibuprofen. Un daut hab ekj äwent bie miene Kjinja, wia daut krakjt, ooda bie miene Eltsta weens, wia daut krakjt omjedreit. Dee deed sea leicht aul daut aundre utkolten, dee kunn bloos Ibuprofen dolhoolen. So, oba daut wia, jleew ekj, eene waut een bät aundasch wia. Oba de mieeschte Kjinja, dee wudden leichta kjennen Tylenol ooda Paracetamol dolhoolen, daut eena daut woat hoolen kjennen aus Ibuprofen. Uk fa Kjinja waut met Asthma Trubbel haben. Kjinja waut met Asthma Trubbel haben, dee woat Tylenol un Paracetamol bäta doonen aus Ibuprofen. Un uk fa Kjinja waut, wan dee Chickenpox haben. Wan Kjinja Chickenpox haben, dan saul eena dee onbedinjt nich Ibuprofen jäwen. Daut kaun dee mea schlajchta feelen un daut lenja verhoolen. Un so, wan een Kjint Chickenpox haft, ooda du jleefst, dee haft Chickenpox, dan leewa bie Paracetamol ooda Tylenol bliewen. Dan dee eent von de beid aunjäwen. Ibuprofen, daut haft oba uk sienen Plauz. Ibuprofen kaun sea feine Dinja doonen. Un so Ibuprofen kaust du een Kjint jäwen, waut 4 Moonat ooda ella es. Kjlanda aus daut saul eena nich, daut es een 2 Moonat Baby, onbedinjt leewa Tylenol ooda Paracetamol. Oba Ibuprofen, Advil un Motrin, daut helt lenja ver, daut helt 6 bat 8 Stunden ver. Un daut wudd aula uk sennen fa woo jie waut es, wan sikj waut vewreckt haben, Foot ooda irjentwaut waut met dän Oatich haud ooda to doonen haud, woo kunn eene Inflammation sennen, woo kunn aufjeschwollen sennen. So Inflammation, daut es aufjeschwollen, un Infektion es eene Entzündung. Aufjeschwollen un Entzündung, daut es veschieden. So Ibuprofen es sea fein fa aufjeschwollen. So un eena wudd uk wellen fa, even wan Kjinja, wan dee Uaren wee haben, wudd Ibuprofen bäta sennen aus Tylenol. Uk wan dee wudden een Fieber haben, waut doa best wel aunhoolent bliewen, finj ekj daut Ibuprofen es bäta doa en dän Faul aus Tylenol. Uk wan dee met Tänen schaufen doonen, met Tänen kjrieen. I mean, doa es je aul dee teething gels, waut eena kunn aunrubblen, eena kunn veschiedne Dinja doonen, uk Spilanthes aunrubblen. Un Spilanthes. Oh jo, wan eena es Medizin bruken mott, un dan met Ibuprofen, Advil ooda Motrin aunjäwen. Eena kunn von dee. Un so Tylenol un Paracetamol un Ibuprofen un aul daut. Eena kunn dee derchenaunda aunnämen. So some Medizin, dan wurscht du dee sellen at least gaunz utwerkjen han loten, or even bie een poa Doag han eent aul gaunz tochjeloten ver du noch aundre aunfangen deist. Wan ekj kaun veschiedne Dinja doonen to dän Kjarpa un daut kaun dän dolla wensen. Oba Ibuprofen un Tylenol, dee kaust du, wan du hast vea Stunden trigj Tylenol aunjenomen, dan kaust du oba uk aul Ibuprofen aunjäwen. Wan du 6 Stunden hast Ibuprofen aunjenomen, 6 Stunden trigj, dan kaust du Tylenol. So daut sent dee kjartste Tieden waut dee doa han aun dee, waut dee von 5 bat 6 Stunden un 6 bat 8 Stunden waut dee werkjen doonen. So dee kjartste Tieden, dan kaust du aul fuaz dee aundre aunnämen. Noch mol fält daut, I guess. Un oba wan daut nich deeselwje es, wan, na, jeweenlich dee wudden sajen, Tylenol, du saust nich mea soo un soo väl Dosis dän Dach. Wan du dee aufswitchen deist, daut Fieber eefach met eent aunjenomen es un du deist dee aufswitchen, dan schauft daut fa daut eena een kjlien bät mea aunnämen kaun. Daut, dus wan een Hunjscha Fieber es, daut dee dolla unja Kontroll bliewen kaun. Fa daut wudd eena nich wellen soo väl Medizin aunnämen, oba en dän Faul wua daut fälen deit, eefach fälen deit, daut schauft to doonen. Un daut näakjste wichtje Dinkj es, Medizin, daut es Kjinjamedizin, du wurscht eena jeweenlich froagen no Wäakj no sennen, woo väl kaun ekj doa aunjäwen, nich onbedinjt no Moonat ooda Joaren no. Ekj weens weet daut miene 10 Joasche Dochta, see haud jistren een Koppwee. Un ekj deed äa no Wäakj no Medizin aunjäwen. So ekj deed äa soo no 8 Joasche Wäakj aunjäwen. Medizin aunjäwen. Wan see haft nich dän Wäakj waut een 10 Joasch Kjint haft. Latst äa een Primo. Daut es een soon Jung. Junges, Mejales haben veschiedne Wäakj. Dee es een bät jinja aus see es. Un dee wuach 41 Kilo un see stoppt dän näakjsten Dach Wäakj schwoa opp un see wuach een bät äwa soo 24, 25 Kilo Punkt something, poa hundat Gramm. Daut wieren dan unja 26 Kilo. So, bloos een bät een Bilt jäwen fa Kjinja, waut een Wäakj haben, dee haben, daut sell see aula sennen, dee kjennen sea veschiedne Wäakj haben. So du no wan es daut, du no woo groot een sien Kjarpa es, du no wua sikj kaun een sien Organos dee Medizin rut spälen. Wan daut mott rutjespält, wan ekj, daut ekj mol jesajcht hab met Medizin, wan ekj daut wudd fa emma un emma un emma aun sien Kjarpa werkjen, wan hee dee emma aunjenomen haud. So, aun sien Kjarpa spält dee Medizin rut. Un du no woo groot eena es, du no woo väl waut eena aunnämt, du no wua sikj waut dee Kjarpa dee rutjespält haben, un du no wua sikj waut dee utjewerkjt haben, doaderch. So, mien sobrino, dee wudd motten eene jratre Mea aunnämen. Miene Dochta, dee mott weinja aunnämen. So, doano well ekj bloos daut aus een Exempel jäwen, daut, un dan mott no Wäakj no, un kjlien, woo väl Medizin daut es. Rajcht jesajcht, wie doonen emma no Wäakj no. Leewa aus no Aula no. Wada, daut es eene groote Persoon, oba even, like, daut es eene oppjewossne Persoon. Een Maun woat jeweenlich bät mea Medizin vedroagen kjennen aus eene Fru, wan dee han jeweenlich een jratret Kjarpa, han jeweenlich mea Wäakj aus eene Fru. So, daut du no, met de Wäakj haft sea väl to doonen, woo väl Medizin eena aunnämen deit, ooda woo weinich eena mott. So, anyway, ekj hop, junt haft dit Video wada jeholpen un jie haben waut lieren kunt doavon. Aus ekj mie daut no seenen deed, I mean, ekj wudd jeweenlich anyway aul no Tylenol ooda no Ibuprofen jefoten haben, fa de Kjinja toom aunjäwen aus Medizin. Oba ekj haud nich jewist, daut Aspirin nich sull aunjejäft. Un haud eena uk waut Freschet jelieet wada, so. Jo, dan sie ekj mootich, daut ekj de Information wieda jäwen kunn. Jie äwa irjent Medizin Froagen haben ooda irjent waut, doot dee weinich en de Kommentaren nanen, dan kaun ekj dee oppsieekjen un junt de Information opp Plautdietsch jäwen. Ooda wan ekj daut aul weet, I mean, kaun ekj dee fuaz auntwuaden. Oba jo. Sea väl Dankscheen fa mien Video wada watchen. Un jie soo waut jie watchen, I mean, jo, veleicht well jie subscriben ooda een Like Knoop oppdrekjen ooda een Kommentar loten, waut emma. So, jo. Anyway, sea väl Dankscheen un dan seenen wie ons en daut näakjste Video. Bye.